Ti a bon anga moa au kamauri, ke? Au kamauri ma ana kamauri raou are tiku, ke? Ao imwin ana kamauri au Minita naba are tiku, ke? Ao I boni kaain au kaawa Tarebata, ao I kaain te taibora inanon te board ae bane iaon KUCSZ, ke? I kaain au komete ni babaire, I boni kaain ami kaawa, tiaki moa taraia bwa tiaki te iruwa ae rin, ke? Ti ngai te iruwa ae rin n te tai aei. Eng, anne ti a kaitau bwa ti a kamaurira ni kabane, kam na bane ni mauri. Mauri. Te moanibwai, N na maroro man te moan tai are ti moan roko iai ikai ni karokoa ti a roko inanon te aoa aei, te MC. Moan kaitau moa n aron te kakao are ti a roko inanon tai, ke? Mairouia ami taan, kaain ami taibora, kaain ara rata. Te kakao ibukin kauringan ana kanimaua n ririki ana auti KUCSZ n ami kaawa aio. Are roko rinanon ami tia koroboki Taomira ni Beki, ti kaitau. Ti a butimwaea ngkanne te kakao aei. Ti kaitau nakon teuare a tia ni butimwaea inanon te marae, ke? A boni bwata n arou n tatami. A boni bwata n arou, I taku e a kekewe butikau. Ma tai, a boni mwioko te aonga tai, ao te bumani bwa, ke? Ti kaitau, kaitau nakon te tai te musuba bwa e bon roko te tai ae tamaroa, ke? Ao e roko ni butimwaea, e a uotai ngkanne, nako mai ni karokoai i Mwengan te Akoi are N na bon karoko raoi, nen te kakao are nako mai iai, ngaia are I a kaitau nakon te tai aei. N na aki roko, a bon mwaiti baika I noria. Teuana naba te bwai ae I noria, I nora te ika ae bon nang kangkang. Ngke I kana te ika arei, e a bon aki riki arona ni karokoa ngkai. I aki nang kani kanna ni karokoa te bong aei, ke? Ae e a bon nang taona, ao kanan akanne N na manga bon roraki tabe, N na manga akea amwarake i rabwau, ke? Ngaia are e a bon taona nanou man te ika arei, I a karaoi kanoana aika kanga a bebete, ke? A bon rotaki man te bong are ngkoananoa n te ika arei, kakanoan ana katauraoi neiei Bereta ma kaain Tieu. E ngae n anne, ao e bon roko, e bon rotaki n te baki, ke? Ao I tataninga te tia buka ae Bereta inanon uoua te aoa, e a tibwa amwarake. E a tibwa amwarake, au Minita aio, e a bon kekewe, I taku te kamaroro aei, I tatautau aei, ke? Ngaia, e aki taetae, e a bon rotaki riki n te baki, ke? Ti kaitau bwa ngke ti amwarake, e a bon rauaki raoi ni kakaiaki inanon te katauraoi are a tia ni katauraoia kaain Mwengan te Akoi inanon moan te roko. Te MC, ngkanne ti a kaineti kanoan te tai aio. Bwa e a kakawaki ngkai ti a rin nako inanon te kanimaua n ririki. Ti a kakoaua naba ngkanne bwa e a koro nimaua te ririki, ao e a kakaraoaki te kauring, ke? Ti aki rin inanon te kauring n ae nako. Are bon iai au boraraoi ngkoa ma ngkami, ao bon kaain kaawa ake inanon KUCSZ ake a kakaraoi aia kauring. Bwa inanon au maroro, N na bon teimatoa n roroko n ami botaki ni karokoa te tai are I boni kerikaaki man te tai, ke? Ao iai au boraraoi, ngaia are ngke e bon roko te kakao, I a bon iangoia naba n roko, ke? E taku au tia mwane arei, bwa are au tia mwane arei bon kaain Onotoa. Ko a nang kabane mwane, ma e rawa n, ko iangoia, ko bon buti te kaa, ao I aki, bwa N na bon roko. N na bon roko naba n te tai ae waekoa, ke? E a kan mani kangaanga ma te bwai ae kakawaki, I bon kakoroa au boraraoi inanon au mwane ma maroro. Ke, kanga ngkai te tai are kam karaoia ami kauring kaawa aika a mena, ao ngai N na bon roko, ke, bwa anne tibwangau teuana inanon taibora. N na bon roko n taai nako ni katoa tai ni karaoakin te kauring irouia kaawan nako te ekaretia. Ao anne teuana te bukina ae I teimatoa n roroko. Are iai angin te aoraki bwa are bon bana buo, bwa are bon imwin tera, imwin raou, are bwa e furu, e kekewe, e a kakaningei, ao tokina ti a rotaki n te aoraki. Ma e ngae n anne, ao ti kaitau bwa I roko i nanon te marurung ngkai. Ngke I a roko, I a tia ni kana te ika are ngkoananoa, I a rangi ni marurung. Ke, ao ngkanne e riki bwa au rongorongo n uota ni kaaki, I a tia ni mwiokoa te Minita aio bwa ko uota kanoan te bwaoki, ngkana ko mwananga ni kaea te iango, ke? Uota ngkanne ni manga nikiria iai n au auti, ke? Ai anne. Ti kona ngkanne kanoan boraraoi. Ma te bwai ae kakawaki, te MC ao kaain ara rata n te tai aio. Kanoan te bwai ae te kauring, are bon te bwai ae e na kakauringaki, ke? E na kakauringaki, ma kanoan kauring te bwai teuana ko ataia bwa, iai te rikirake, ke? Ao ngke e a tabe n rikirake te kanoan te kauring, ao ti kakoaua naba bwa ngke e a tabe ni karikirakeaki te tei ao e tabe n ikawai, ao a tabe naba n bubura, ke? Ao a tabe n rikirake riia, ke, ma rabwataia. Ao ai aron naba ngkanne te kauring ae ti a rin nanona ngkai. Ma ti kakoaua te auti aio bwa e a tabe n rikirake. Ti moan roko iai ngke ti kauria inanon 2015, 2016. Ao e boni beibi, bwa are bon uarereke. Ao ngkai ti a kakoaua bwa e a bubura angaatai, ke? Bwa are e a tabe n rikirake te rikirake. A mwaiti kaain, ke? A mwaiti kiraia kaaina ngkoa ngkai, a akea, ke? Iai ake kanga a boni manga uroro, ao a bane ni bwai iai, ke? Iai tabeman ae tao a ikoa roko bwa tao a kauraura aia tiuia n ataia n anokoi bwaai, ke? Akanne baika a kaota aron te rikirake. Ao aron te rikirake ae ti noria inanon naba te auti. Iai naba te uruaki ae kona n reke inanon te auti. Uruaki naba baika riki, bwa are akanne baika a kaoti inanon tera, te rikirake. Bwa are ngke e a rikirake te rikirake, ao a kaoti kanoana ma angaatai aika a mwaiti, ke? Ao teuana mai buakona bon kaotan te marurungin te ira rata inanon te tai aio, ke? Karau taekan te ririki ae nako bwa are tao bon te kanoan te lockdown, ke? Ao e aki, e kaitara ma te kanoan ami kauring. Ti bon taona waera bwa ti na aki nakonako, ke? Ti bon taona waera bwa ti na aki nakonako. Kaineti ma ana kainibaire te tautaeka n te tai aio. Ma ti a roko inanon, ke? E a koro nimaua. Ao ngkai e a koro nimaua te ririki ao e a tauraoi ngkanne ni manga, e a moanna n uki ana onnata ara rata, ke? Ao e a roko n te roro are kanga e a rin nako n te reirei, ke? E a rangi n roko n te primary ao e a tabe ni manga karekei rabakau aika a na raka riki, ke? Inanon ana waaki te ira rata. Ngaia are ti kaitau nakoimi. Bon ana kaitau te board nakoimi ibukin tararuaan te mwenga inanon tikumi n ami kaawa aio, ke? Ao anne baika a kakawaki bwa a bon kakoroa mwin te mwioko inanon te rabwata ae te ekaretia. Ao ngaia are kanoan naba reitan te tai aio, ti boni kaitau bwa e ngae ngke e tia bwa kanoan te kauring n tai aei, ma bon iai baika kakawaki inanon tibwangara aika ti teimatoa ni mwakuri ngaira ma ngkami. Ao ti katiteuanaaki n tibwangara ae ti ataia bwa e na boni kaota naba arora n rikirake inanon te ekaretia. Ao anne teuana te bwai ae kakawaki bwa ti na teimatoa ni marurung. E taku te taeka temanna, te aomata ae tabe n ongongora ana testimony, ao e anga ana testimony ao e taku, ngaia ami mwakuri ake kam kakaraoia a bon aki mate buaka. E ngae ko aki kona n noriia ngaia ma raoia aika a na kona ni kaoti. Ma te tai are ko bon anga naba teutana ke e korakora ke, ma are e noria ao e bane naba ni kataui bwa kanoan tibwangara. Ngaia are bon ara kaunganano nakoimi, a bon aki mate buaka mwakuri aika kam karaoia, ke? Ao a aki mate buaka bwa a boni bane n titambanaki ao e bon nori teuare e tau mwin mwakuri ao e tau mwioko ni kabane ibukira n tabemanira nako. Ngaia are ti kaitau ni korakorami, korakorami ae kam anga bwa kanoan ringan mwengana, ae Mwengan te Akoi, ae mwengana ao mwengara ni kabane. A bon aki mate buaka. A boni bane ni mate raoi ao e kukurei iai ara Uea ae ngaia ae ti bane n toro bwa ti mwakuri ibukina inanon te tai teuana ma te tai teuana. Ao ngaia ti bon reita te kaitau anne nakoimi. Ti reita te kaitau ni marurungimi ma korakorami aika riki bwa kanoan te tairiki aei. Ao ngai inanon te MC inanon mwanangau, ao I boni mwamwananga naba ni kakabuta au bwaoki, ke? Bwa are bon ngai te aomata ae I boni mwakuri naba n ai aromi, ke? Kam mwakuri n ami kaawa n iango tibwangami, e reke ara mwane, ti kanakoa. Bwa ai ti na taua, ke? Ngaia are ngai n au kaawa are ngkana e bon reke au mwane, e reke ara mwane ngkai bwa tebubua ke 40,000, 40,000 te kare, ke? E aki kona ni kangai 40,000. N na anga tao 25, ti taua 15, ke? Taua 15, ti na kamena mwengan te ra, mwengan te ra. Ao I taku nakoia, ti aki tabera mwengan te ra. Bwa taben te board mwengan te ra, ke? Ao kaain au kaawa a taku, a, ko rabwa tia babaire. Ai kam na riai n aki taua. A nako, e nako, ke? Ao anne baika kanga anne, ke? Bwa ti na aki rawa, ti na aki rawa, ti mwakuria, ti mwakuria, ti a mwakuria ibukira. Are e na roko ami mwane n nuka. Ao nuka ma katamaroa ami auti n aron kainnano aika a kantaninga, ke? Ngaira tabera ti na tia. E koanga, koanga, koanga. Ai manga anganiko n anga aika kakaokoro n tai, kakaokoro n kawai. A bon roko naba inanon baika a roko man directions aika kakaokoro, ke? Ma anne kanga au kaunganano inanon tai aei. Ngaia inanon mwanangau, kakawaki. Are e reke bwa kam karekei inanon tai teuana ma teuana. Anne teuana, tibwangami ae kakawaki. Karaoia. Te tau. Ke? Bon iai tibwangan te auti. Ma tau. Karaoia, ao I a mwakuria ake imwina ibukin, ke? E reke kam anga, ao ngaia mwakuria ami auti, kam a kataia, ke? E a bon roko. Baika riki bwa kanoan kakaewenako inanon te ra, inanon tibwangara inanon te ekaretia. Bwa are anne mwiokoara, ke? Mwiokoara, ngkai ti anganaki te ikeike ni maiu, ti na keikeiaki. Ngaia are n te bong aio, tia babaire, ai bon roko naba n au kaawa. Bon roko naba au ticket ae I kona ni kabuta. Ke? Inanon ngaia are ngkana e bwara te tai aio, reitan te kauring. N na karaoa au ticket nako. Aio, e reke ara mwane, ti nako ni mii, ke? E karia naba te ra, te bwaoki ae ti teuana, ke? Ae tabe n rikirake, ke? Ae tabe n rikirake, e reke. Ke, ti kawa reke. Ma e roko are ko tana mwane, tia babaire, ko tana ticket, ia. Ara, ke? Ana kabonaki, ti kona, ti a kaitau, e karis. Ai? N na, ti kaitau, ke? N na anganingkami n tokin te tai, n na anganingkami reitan, ke? Reitan te ra. Reitan te kauring ae kakawaki ae ti a rin nako inanon te tai aio, ao I nang kaitau. E reke au tai n ra, n na manga kaea ami kauring ae kakawaki. Te wiki ae roko ti manga kaea te kauring are e roko. Bon ara boraraoi naba, ngaira kaain Taibora ti na keiaki. Ke, ti na bon, ti na karoko n taabo. Ma ngkana ti a kainnano ke ti a itiua ma ti a aoraki, e bon tabera, ti a bon riai n roko. Ke, e bon riai n roko, ti na kamarurungia. Ao I bon aromi naba, kamarurungingkami nakon tibwangami, ti na kamarurungira nakon tibwangara. Ao n tokin te tai, ti na anganaki te tokanikai. Ti uaia ke. Ke, ngkana ti aki mamwakuria, ti a bon aoraki naba ni kangai, e a karaoia te nne ao, ke e a karaoia neio. Ao antai neio, ao antai te nne. Ao ngkai bon ti taku ngai ao. Ke, ti kaain mwakuri. Ao iai baika ti taketeni. Ti aki kakawaki ibukira. Kakawaki ibukia ara roro n rikirake, e moamoa riki. Kakawaki ibukin teuare ti bane n toro irouna. Kaitau baike a tiki tiki, tia babaire. E roko n iai rairaki, a tera am bwai te naunda bwa tangiria, kaitau. Rairaki, a na bon kataraoi. Ke? A na bon kataraoi nakon am tia babaire, ma ko na anganna naba, ao ko anganna naba ma taraoi, ao ko anganira ara minita ake, ma taku akan. Ke? E a kan nakon te bwakantaai aei, ma ti a kaitau. Ke? N na bubutiiko, ko na bon angan te unaine arei, tibwangana, e a bon angan. Tamaroa. O, te unaine are, iriria minita ake. Ke? Ko na bon karaka tibwangana. Bon ngaia te unaine. A te unaine e nang kaotaki. Aio. N tarawa kaain Tararata. N tarawa ma ngkami te mauri, te raoi, te tabomoa. Imwain ae I toki, ai bon bwanaan au kaawa arei. E roko naba bwanaan. Ma antai kaain au kaawa. Ai bon ngaia naba tia babaire n au kaawa, ngaia are kaain au kaawa, a bon kakatan aia. Ngaia are ke I mwananga ni kaitau bwa I taku, a ko tia babaire n au kaawa. Ao te a nang karia, kanga ko mai onimakinai naba, I kangai naba. N na bon ota te rabwata aio, bwa e kakawaki naba kaia bwanaan. Nakoimi ni kamauri inanon te tai aio. Are kakawaki bwa e kamatata te kawaki. Ke? Ao anne tibwangara teuana ae kakawaki. Ae N na bon taua baim te MC. Ke? Bon taua baim. Bwa N na anganiko baia. Ao baia anne, ai bon ae kabutan aia tikete inanon te kawaki. Ke? Ae are kam bati n rabwa kaain Tararata, kaain Eden. Ao kaain Betereem, ma ngkoe ake ko na roko i rarikira ake. Ae kakawaki, e a kakoroaki nakon te kauring. Inanon te tai aio ae ti a roko, no? Ao n na kantaninga bwa ti na reita nako te kukurei nakon are imwina ni kaineti ma ana kairiri ao ana bitaai te MC. Kam bati n rabwa, ai I taua baim te MC. Bwa ia, bwa ia, bwa ia, te bwai ni kukurei, bwa ia.